La salud mental en la infancia es tan importante como la salud física. Cambios en el comportamiento, tristeza frecuente, irritabilidad o aislamiento pueden ser señales de alerta. Escuchar, acompañar y brindar un entorno seguro ayuda al bienestar de los niños y niñas. Si notas estas señales, busca orientación en salud. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü ayuuliikat sulu'u nikii wane jintüi, che'ojaashaatasü ma'i jütüjaanüin aa'u maa aka ayuulin ni'iruku. Tü a'wanajaawakat nukuaippa wane jintüi ji'rüleein makat aka mojule naa'in, waneepia jashichire nia, nükatalaale nümüiwa. Pi'rüle tüü nünain wane jintüi, ainkuuinjatü paa'in, paapa nünüiki, maapa nia joo'uya nümüle pümüin, ana pünüiki nümüin, loto pünüiki nümüin, süpüla anainjachin nia, nürütkainjachin pünainmüin, pükaaliijachin nia. Pi'rüle tüü nünain chi jintüikai wane'ewaire nukua, paashajaa nümaa, ju'unira nia sulu'umüin tü e'rajeerüle pejekat jünain. Sünüiki jümüin tü EPSI-kat Anas Wayuu, jiakana otta wayakana achajaajiraashii wakuaippa süpüla anaa. Anajüna aa'uchi waya sütüma tü anajütkat saa'u anaa.